Информационнӧй программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт, талун выпускын. Пожарись кыскисӧ кыкӧс. Ассиныс сотчӧм йылісь юӧр локтіс полициясянь. Ашын музейын примитасӧ бесплатнӧя. Пожарнӧйез кусӧтісӧ полициялісь зданнё, ӧні условнӧй сотчӧмись петкӧтісӧ кык мортӧс. 62-ӧт пожарнӧй частись подразделеннёэз, 72-ӧт пожарнӧй частьлӧн торья пост и ӧтлаын ныкӧт жӧ Кудымкарскӧй районісь Белоевскӧй 54-ӧт пожарнӧй подразделеннё да муниципальнӧй пожарнӧй охрана тэрмасьӧны сьӧкыт сьӧрті кыкӧт степеня пожар вылӧ. Ӧні сотчӧм колӧ кусӧтны полициялӧн зданнёын, кӧда быдӧс талуння условиеэз сьӧрті зэв пожароопаснӧй. Объект третьей степени огнестойкости, все перегородки, перекрытия у него деревянные, оштукатуренные. То есть в случае возгорания на данном объекте сложность будет заключаться в том, что пожар будет распространяться вот по этим пустотам, которые находятся между оштукатуренными стенами, то есть и гореть вот эти деревянные перегородки, перекрытия, что зачастую из опыта работы, значит, сложно локализовать в маленьких размерах такой пожар, если он будет запущен. Бур, што ӧні эта зданнёын уджаліссезлӧ ыджыт угроза эз вӧв. Объект вылын мунісӧ контрольно-проверочнӧй пожарно-тактическӧй ученнёэз. Пожар вӧлі условнӧй, но ӧштыны кад пожарнӧй подразделеннёэзлӧ вӧлі некӧр. Нія уджалісӧ сэтшӧм жӧ бойка, кыдз и быльнӧй сотчӧм коста. Пожар коста полициялӧн зданнёын вермисӧ бы лоны стося унажык морт. Сідз кыдз эстӧн не только сотрудниккез, но и гражданскӧй морттэз да заключённӧйез. Быдӧс эта пыртіс пожарнӧйезлӧн уджӧ ассис корректившез. Условное возгорание на втором этаже в одном из служебных кабинетов. Значит, в здании остались у нас люди, которые самостоятельно не смогли эвакуироваться. Подразделениями Федеральной противопожарной службы, личным составом проведено спасение данных людей, значит, тремя способами. Значит, спасение первое осуществлялось по автолестнице с третьего этажа, значит, второе спасение осуществлялось второго пострадавшего звеном ГЗДС при помощи спасустройства, спасательного устройства. И третий из актового зала, значит, пострадавший у нас, условный пострадавший спасён при помощи трёхколенной лестницы. Условнӧй пожар кусӧтісӧ 30-ся унажык морт. Уджалісӧ почти быдӧс пожарнӧй машинаэз. А подразделеннёэзлӧн оперативнӧй удж сьӧрын синйис учебнӧй группа. Контрольно-проверочнӧй пожарно-тактическӧй ученнёэз вылӧ локтісӧ округись пожарнӧйез, медбы велӧтчыны уджавны этшӧм объекттэз сьӧрті. Кыдз торйӧтчис юралісь, ӧні пожарнӧйез быдӧс керисӧ вылын балл вылӧ. С задачей федеральные подразделения, подразделения гарнизона пожарной охраны справились. Значит, ну, думаю, что на оценку «хорошо». Главная задача спасения людей у нас выполнена, и очаг локализован и ликвидирован в минимальных размерах. Этшӧм ученнёэз пырӧны пожарнӧй частьлӧн уджалан планӧ, и чулӧтны нійӧ пожароопаснӧй объекттэз вылын подразделеннёэзлӧн колана мог. Надежда Пушкина, Ирина Батуева, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Пермскӧй крайын куимӧт, а округын вӧлись первӧй. Виль современнӧй сушильно-сортировочнӧй комплекс осьтісӧ СПК «Россияын». СПК «Россияись» колхозниккезлӧн сентябрь месяц лоис медтӧдчанаӧн. Ӧкмыс сушилка дынӧ содіс эшӧ ӧтік. Хозяйствоын осьтісӧ виль сушильно-сортировочнӧй комплекс. Большое событие для нашего предприятия, ну, наверное, для всех полеводов наших. Два года строили. Конечно, мы идём в ногу со временем. Конечно, решили сегодня взять самое передовое, современное, что сегодня есть. Ну, конечно, вот эта фирма «Петкус», немецкая фирма. Сутки они проработали. Сегодня почти вот три наших сушилки, вот, старых, она уже подменяет. Виль оборудование сельхозпредприятие босьтіс лизингӧн, рассрочкаӧн кык год вылӧ. Сю татчӧ вайӧны самосваллэзӧн, ректӧм бӧрсянь пондӧтчӧ автоматическӧй процесс. Быдӧс сюыс пырӧ приёмнӧй ямаӧ, бункерсянь нурияэзӧт кайӧ сортировка вылӧ. Сегодня мы сушим овёс. Овёс тут у нас до 20% влажности, это, как бы мы считаем, для нашей зоны это нормальная влажность. И доводим до 12%. В перспективе вот эта сушилка у нас будет выручать, будет сокращение и рабочей силы, и времени уборки. Можно будет увеличивать и комбайновский парк. Вот это уже будущее предприятия. И, может, даже в перспективе увеличивать и зерновые площади. Машина, кӧда сулалӧ 26 метра вылына вылын, весӧтӧ быд культура. Механизм лӧсьӧтӧм сідз, что косьмыны сюэз мунӧны качественнӧй обработка бӧрсянь, ёгтӧг. Весӧтӧмыс косьмӧ и вӧлись пырӧ бункерӧ. Готовӧй урожайӧн грузитӧны машинаэз и нӧбӧтӧны складдэз вылӧ. Эта коста сушильнӧй комплекслӧн температурнӧй режим сьӧрын синйӧны операторрез. Татӧн нія только кыка, унажыкыс оз ков. Здесь верхний датчик, нижний датчик. Вот разница температур. Ячмень, овёс, вот, 36-40, больше давать нельзя. Мы ставим 36, он выдаёт 30. Повышаем до 33. Нам нужны загрузочные явления и выгрузочные. Разницу мы уже здесь сами высчитываем, вот, выставляем и выгружаем. Быд минута косьмӧм сюыс петӧ 300 килограммӧн. Процесс мунӧ сувтчытӧг. Суткиӧн керӧны тоннаэзӧн. Этшӧмыс, шуӧны, россияна, вӧлі только мечтаэзын. Важ обычнӧй сушилкаэзын уджалӧны 10-15 мортӧн. Разница очень большая. У нас сейчас здесь вот эту сушилку обслуживают два человека. Ну, один механизатор, водитель на перевозке. Мы очень рады за такое новое сооружение. Будем работать дальше. Я всегда хожу с удовольствием на работу. Вот так. Виль технологияэз унаӧн кокньӧтісӧ и бурсьӧтісӧ хозяйствоэзлісь удж и содтісӧ обороттэз. Колхозниккез одзлань вундӧны сюэз и дзимлялӧны урожай. Ӧні уджыс пондас мунны эшӧ перытжыка. Уборка на сегодня, вот, на утро 59%, где-то ещё осталось 1300 гектаров по уборке. Вот, ну, производительность сегодня где-то вот 100 гектаров если в день, мы вот ещё видим, что ещё две недели при хорошей погоде уборка ещё продлится, наверное. Этшӧм оборудованнӧй и современнӧй сушильно-сортировочнӧй комплекс округын первӧй. Пермскӧй крайын куимӧт. Округись хозяйствоэз готовӧсь уджавны и зорамны одзлань. СПК «Россия» — эталӧ бур пример. Нія надейтчӧны, мый поддержка крайсянь лоас. Ирина Батуева, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Ашын Субботин-Пермяк нима Коми-Пермяцкӧй краеведческӧй музейын примитасӧ бесплатнӧя. Коми-Пермяцкӧй краеведческӧй музей бӧрйис отир понда шуда лун, музейӧ лэдзасӧ вештытӧг. Сентябрьлӧн 13-ӧт, 13 лунӧ видзчисьӧны быдӧс желающӧйезӧс. Бесплатнӧя пондасӧ уджавны быдкодь экспозицияэз. Ны коласын эмӧсь и вильӧсь. В Коми-Пермяцком краеведческом музее имени Петра Ивановича Субботина-Пермяка 13 сентября у нас пройдёт день бесплатного посещения для всех категорий граждан. Всех желающих приглашаем посетить экспозиции музея, а также познакомиться с выставками. Это «По следам древней фауны», это итог образовательного проекта «Палеознайки», и также «Древний мир в твоих руках» для незрячих и слабовидящих людей. Возможность для людей бесплатного посещения также в течение 2017 года будет предоставлена 13 декабря. Выставка «По следам древней фауны» ӧтік виллез коласісь, сія оссис гожумӧн. Эта «Палеознайки» нима образовательнӧй проектлӧн итог. Эстӧн челядьлӧ сетсьӧ уникальнӧй возможность чулӧтны исследованнёэз, адззыны мыйкӧ вӧвлытӧмӧ и анализируйтны. Сетӧм места творчестволӧ и орсӧм понда. Вӧрпиэзлӧн древньӧй останоккез адззисӧ выставка вылын ассиныс достойнӧй места. Быдӧс этӧ и музейись мӧдік экспозицияэз отир вермасӧ видзӧтны бесплатнӧя локтан неделя вылын средаӧ. Кудымкарын чулаліс быдгодся сельскохозяйственнӧй ярмарка. Пызаннэз вылын ма, ягӧд да быдкодь быдмассэз. Берсясӧ бӧра петкӧтісӧ округись оліссез сельскохозяйственнӧй ярмарка вылӧ. Ӧтӧрын зэрис, но умӧль погоддя эз дзуг отирлісь планнэз. Нія, киннэз ӧддьӧн бывалӧя вузасьӧны и босьтасьӧны, вились локтісӧ тырдозлӧн праздник вылӧ. Это традиционное наше мероприятие, осенняя сельскохозяйственная ярмарка и праздник урожая «Тырдоз». Конечно, непростым было лето в этом году, но тем не менее, невзирая на погодные условия, наши садоводы-любители, владельцы личных подсобных хозяйств сумели вырастить урожай, и сегодня всё это представлено на нашей ярмарке. Это саженцы, различные плодово-ягодные культуры, цветочные культуры. Это мёд, хотя на самом деле тяжело было очень даже нашим пчеловодам в этом году, тем не менее представлен и мёд, и мясо, и различные-различные овощи. На сегодня наша площадка собрала более 40 участников. Мы думаем, что все те, кто хотел что-то приобрести, они придут и приобретут это, а те, кто хотел реализовать, наша главная цель, мы создали эти условия для производителей, сельхозтоваропроизводителей, условия, поэтому они смогут реализовать эту продукцию. Сельхозпроизводителлез петкӧтісӧ вузасян прилавоккез вылӧ медколана продукттэз. Сійӧ, мый бура пользуйтчӧ спросӧн. Карчйӧр вӧдитіссез вӧзйисӧ вежалун вылын медбур сёян. На ярмарку привезли в первую очередь пистиковые пироги, шаньги, квас, тыкву, капусту, кабачки, картошку. Ну, кое-что много. Редьку и брюкву. Чӧскытӧ, витаминаӧ да медколанаӧ адззыны ас понда вермис быд локтісь. Вузасиссес карлӧн арся ярмарка вылын таво вӧлісӧ етшажык, но товарлӧн ассортимент этасянь эз чин. Зэра погоддя, сьыланкыввез да пӧжассэзлӧн чӧскыт дук кыскис быдӧннысӧ ярмарка вылӧ. Всё нормально, всё есть, что хотите. Что-то уже приобрели? А я уже был, внутри пирожки покупал, хозяйке. Весь урожай есть, всё, всё, всё. Хороший праздник, не только просто выборы. Чё и надо. Вузалісӧ тшак да ягӧд. Урожай эна быдмассэз вылӧ таво не ӧддьӧн бур, сійӧн ягӧдавны да тшакьявны оліссес тэрмасисӧ эта палатка дынын. Бруснику, чернику уже остатки, она почти отходит. Цена за 150 рублей литр. Брусничка 130 на ярмарке. Так обычно торгуем 150. Ну, грибы появились, немножко совсем белые, красноголовики, сушёная лисичка. Лисичка сушёная 2000 килограмм, белые тоже 2. 800 рублей чёрные. Быд участниклӧн площадка вӧлі богат ас продукцияӧн. Сёян-юанся вӧлісӧ эшӧ и кроликкез, и нельки нылӧн декоративнӧй виддэз, любуйтчыны кӧднаӧн пыр радейтӧны челядь. Пород мы держим около девяти, значит, кроликов мы держим 20-й год, крестьянско-фермерское хозяйство 2009 года. Вот на выездные торговли, на все ярмарки приезжаем периодически. Здесь, в Кудымкаре, как уже постоянные. Кролики есть, значит, вислоухие, это французский баран, фландеры, немецкая чёрно-пёстрая, ещё держим белых пород. Не всех, конечно, мы привозим, в зависимости от возраста уже. И кто чем интересуется, то есть уже по регионам знаем, в каком регионе каких кроликов больше берут. Тырдозлӧн праздник вылӧ нія жӧ пода вӧдитіссез да карчйӧр видзиссез вайисӧ быдкодь бытшӧм фотографияэз. Уджаліс выставка «Удачная осень». А орччӧн сыкӧт и карвинг сьӧрті мастер-класс. Мы представляем мастер-класс по вырезанию узоров на овощах, фруктах. Я вырезаю на арбузе узоры. У нас вырезают ещё шишки из моркови, из перцев вырезают, цветы даже вырезают из разных овощей. Овощи можно не просто есть, но можно ещё как бы и даже украсить эти же салаты, из которых мы сделали овощей. Поднимаешь настроение и как бы аппетит больше становится. Кресення лунӧ ярмаркалӧн праздник шогмис бур. Ӧні товаропроизводителлезӧс ӧктіс Кудымкар. Сентябрь помын урожайлісь вежалун чулӧтас Кудымкарскӧй район. Ирина Батуева, Александр Рябков, Вести Кудымкар. И эта вылын миян талун быдӧс. Вились пантасям ашын асывнас. Быдӧс бурсӧ тіянлӧ. Адззисьлытӧдз.